আব্বা, যাত্রাপালায় পাঠ করতে যাচ্ছি, দেখো তো আমার গেটআপ সেটআপ ঠিক আছে কিনা? গেটআপ তো ঠিকই আছে বাবা, তা কি পাঠ করবি? আমি তো রাজার পাঠ করব বাবা, আমাকে কিছু ডায়লগ শিখে দাও। ডায়লগ শিখবি বাবা? আচ্ছা ঠিক আছে, আমি যা যা কই তুই তাই তাই ক। আচ্ছা বাবা। বাড়ির যেদিকে তাকাই চারদিকে শুধু ঘোর অন্ধকার দেখি। বাড়ির যেদিকেই তাকাই চারদিকে শুধু গুর গন্ধ দেখি। ছি ছি বাবা, এগুলা কি কইস তুই? ছি ছি বাবা, এগুলা কি কইস তুই? আরে তোক দিলাম রাজার পাঠ, তুই করস মেথরের পাঠ। আরে তোক দিলাম রাজার পাঠ, আর তুই করস মেথরের পাঠ। আরে তোক কবের কইলাম কি আর তুই কস কি? আরে তোক কবের কইলাম কি আর তুই কস কি? আরে তুই বিষয়টা বুঝতেছু না। আরে তুই বিষয়টা বুঝতেছু না। আরে মাথাটা নষ্ট হয়ে গেল, জুতা দে মারমু কল। আরে মাথা তো গেল নষ্ট হয়ে, আর জুতা দে মারমু কল। কি? তুই বাপেক জুতা দে মারবের চাস? দাঁড়া, মন্দির আগে আজকে যাত্রাপালা ছুটাই।